Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. G'uiˬsha bon pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh lo maˇ cha pa k'awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ awˇ chi suhˍ miˬniꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui geh k'o awˬ hk'e leh suhˉ peuˬ nyiˇ nyi taˇ vaˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ yanˇ g'a taˍ ve hk'e le, awˬ lawˉ peu teˇ taw awˬ hk'e G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh teˇ geh na shaˍ le peuˬ leh awˬ hk'e, nyiˇ taw teˇ taw k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peu liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ. Aˍmoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve shehˆ, ka naˆ ehˉ suhˍ, Aˍmoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve shehˆ, ka naˆ ehˉ suhˍ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ ceˬ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ ve ceh ceh, yawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ te tuˬ ve maˇ heˆ ce. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hpu ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve le, prophet awˬ lawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ ngeh chaweh a ciˉ yuˬ leh na gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e ngaˬ hui prophet lonˉ leh awˬ hk'e prophet ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui pehˬ taˍ ve a g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui chi le prophet lonˉ prophet ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ leh prophet lonˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yehˇ jaˇ leh prophet lonˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yawˇ hui bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ aꞈ nyi leh awˬ hk'e leh, chi ve k'o awˬ hk'e prophet lonˉ, chi ve k'o prophet ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e te pehˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e prophet k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve chaw le ce. Hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o messenger ce. Tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ g'a hpeuꞈ k'o, prophet k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ maˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ prophet oˇ ve htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e G'uiˬsha chi awˬ prophet chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve k'oˆ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ le k'oˆ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw le hk'oˆ lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon prophet teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh liꞈ hpu hk'aw lo prophet lonˉ k'oˆ ve a shu teˇ g'uiˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ le, nawˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ, Yeˍraˍmiˆ bvuhꞈ taˍ ve dawˇ haˍ ve liꞈ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ leh awˬ hk'e Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e leh prophet lonˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o prophet ehˉ k'oˆ ve chi awˬ liꞈ hpu hk'aw, liꞈ hpu peˍ hk'aw lo 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Oˇ ve awˬ hk'e leh Hawˇseˍ, Yawˇlaˆ, Aˍmoˆ, Awˇbaˍdiˆ, Yawˇnaˆ, Miˉhkaˍ, Naˍhoˆ, Haˍbaˍkuˆ, Zeˍhpaˍniˆ, Haˍgehˇ, Zaˍhkaˍriˆ leh Maˍlaˍhkiˆ chi 12 g'aˇ htaꞈ prophet ehˉ k'oˆ ve yoˬ ce. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha tcuh ve awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve prophet cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, le yawˇ hui meuˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e prophet chi teˇ g'uiˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve hk'aˬ teˇ htaˇ yehˇ ve oˇ ve awˬ hk'e leh maˇ k'oˆ le. Awˬ yanˇ mo jaˇ leh yaꞈ hk'aˇ htawˇ a ciˉ Iˉsaˍyaˆ chi awˬ hk'e leh le, chi prophet lonˉ suhˍ k'o awˬ hk'e leh awˬ g'a naˉ neˬ le prophet lonˉ Iˉsaˍyaˆ awˬ hk'e leh le G'uiˬsha tcuh yaꞈ tuˬ ve awˬ lawn leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ, prophet Iˉsaˍyaˆ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Yeˍraˍmiˆ, prophet Yeˍraˍmiˆ k'o awˬ hk'e leh, Prophet Yeˍraˍmiˆ chi awˬ hk'e leh, dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw k'o nyi k'o, yawˇ hui kehˇ haw paˆ haw ve le, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, chi venˇbaˆ te yaꞈ leh G'uiˬsha geh vuiˇ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ la tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha sha tiꞈ piˇ ve prophet yawˇ tawˇ yaw ve k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'o awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ leh bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ luˬ k'ai leh, yawˇ hui ve jawˇmawˇ htaꞈ hpeh k'ai leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ ve, shu ceˬ g'a ca te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ le g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ k'o awˬ hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh le, nawˬ hui suhˍ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ leh, laˇ taˍ suhˉ hkawꞈ hk'awꞈ baˬ keu piˇ ve k'o le, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ jaw hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e tawˇ kaˇ tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Chi ve awˬ hk'e leh prophet lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Prophet ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ htaiˇ awˬ lawn lonˉ awˬ lawn lonˉ ceh awˬ yanˇ g'a ve hk'e le k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o, chi ngaˬ hui chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve Iran, America leh Iˉsaˍreˍlaˆ chi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi awˬ liꞈ hpu peˍ hk'aw kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, chi 2015 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ prophet Kim Clement k'oˆ ve yawˇ chi hpaˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, Iran mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh prophet k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Prophet oˇ ve hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le, Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve awˬ ceuˬ toˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'o, maˇ hkawˇ k'o toˍ loˆ muˆ, jiˇ maˇ dawˇ toˍ loˆ muˆ k'o naˉ neˬ le, uiˍ jaˇ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'e chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ ceˇ, chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ le, Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw tawˆ la tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ a ve law. Hk'e k'o, chaw chi teˇ hpaˍ Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw bon yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la yonˍ la ve chaw chi teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ leh, yawˇ hui lehˬ ceˇ k'aꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e G'uiˬsha, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ca hoˆ tcuhˇ maˇ g'a k'oˆ a ve le, 2015 hk'awꞈ htaˇ, prophet teˇ g'aˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi biˇ la ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ jaw hk'e le, Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e le, bon yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve maˇ jaˇ le. G'aˇ hteꞈ nyiˉ te fawˉ mehˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ chaweh bon yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e shehˆ laˬ g'aˇ hpaˇ oˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, bon yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a suhˍ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui a dawˆ pehˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aꞈ k'o naˍ mvuhˇ naˍ taweh te piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui maˇ hpehˇ k'ehˆ, yawˇ hui yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ leh ka tiꞈ G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve le. Oˇ hk'e ve htawnˍ hk'aw geh chi teˇ hkui kaꞈ htawnˍ hk'aw geh a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o lehˬ, yawˇ hui dawˆ pehˍ piˇ ve naˉ neˬ le, dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve le. Bon yaˇ maˇ chaweh hpehꞈ la chehˇ ceˇ. Bon kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hk'aw lawˬ, g'aˇ hteꞈ yawˇ hui chi hk'e bon yehˬ te leh nawˬ hui hk'e le bon lawˬ tuˬ a hkaw aˬ maˇ g'a ceˇ. Yawˇ hui awˬ hk'aw leh awˬ hk'e le k'aꞈ iˉ gawˬ lehˬ g'a lawˬ ve ceˇ. Oˇ ve caˇ liꞈ kaꞈ g'a hk'awˇ g'aw ve yawˇ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha bon awˬ pa taw leh bon ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve le G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ tuˬ liꞈ hpu g'a g'aw gaˇ k'o g'aw hpehꞈ ve le. Teˇ nyi k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi Iran mvuhˇmiˬ hk'e le ve gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ neˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o neˉ hui chehˇ, awˬ paˇ awˬ kui ma mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ kuiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ nyiˉ te fawˉ mehˍ leh, le htawnˍ hk'aw g'awˆ keu ve le liꞈ hpu g'aw ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aꞈ le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ dawˆ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw g'awˆ haw piˇ ve le bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon g'a bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve a hkaw-anˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ yanˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh chi Yeˍsaˍceˬlaˆ liꞈ awˬ hk'aw 39 awˬ hk'aw lo Gawˇgaˆ Maˍgawˇgaˆ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, chi awˬ hk'e leh Maˍgawˇgaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi beuꞈ Russia mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o Persia k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw lo k'o hk'e Iran mvuhˇmiˬ aꞈ, chi teˇ hkui ve Iran mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Meˍshehˆ neˆ Tuˇkuˇlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Kuˇshaˆ piˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Suˍdanˍ mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Gawˇgaˆ piˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi teˇ hkui Afghanistan mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi k'o awˬ hk'e leh chi Russia leh awˬ hk'e Iran leh Tuˍraˍkiˍ pawˇ daꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ bawˆ tuˬ ve maꞈ lonˉ, Gawˇgaˆ Maˍgawˇgaˆ k'oˆ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve caˇ paˍ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ hoˆ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ hoˆ bawˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Iran leh awˬ hk'e chi Iˉsaˍreˍlaˆ bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Russia chi awˬ hk'e leh le yawˇ internet awˬ hk'aw te leh awˬ hk'e Iran hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ chehˇ a ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o America maꞈ yaˇ chehˇ a ve k'oˆ leh oˇ hk'e ve joˬ tuˆ hk'awꞈ naˉ neˬ le awˬ ha dawˆ a leh oˇ Iran ga piˇ ve law ceˇ. Yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ga piˇ chehˇ a naˉ neˬ le maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ k'ai leh bawˆ tcuh maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ chehˇ a leh oˇ hk'e te ga piˇ chehˇ ve law ceˇ. Hk'e te k'o hk'e chi teˇ hkui North Korea kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ hui Russia leh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e naˆ bawˆ jawˬ chehˇ ve oˇ hk'e te ve. Hk'e k'o chi ve aˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ hui chi liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ sheh yawˇ prophet Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ puiˉ hto laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hto laˇ peuˬ htaˇ ehˉ, yawˇ sha tiꞈ piˇ laˇ peuˬ htaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh သဘာဝဗေဒ k'oˆ naˉ neˬ le miˬ hiˆ ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve, laˇ le miˬ hiˆ ve miˬ paˆ ve, laiˉ ceuˬ ve chi hk'e iˉ kaˆ hto ve aˬ miˍ toꞈ ve chi teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ sho-eˬ htaˇ liꞈ hpu peˬ hk'aw k'o G'uiˬsha chaw yawˇ ve prophet teˇ hpaˍ yehˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hto laˇ ve, chi teˇ hkui k'o G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve prophet kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ prophet htaꞈ nawˬ hui maˇ yonˍ ve k'o kaꞈ nawˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ teˇ suhˉ bon maˍ laˇ chehˇ ve, sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve, hteˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw juˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon nawˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi yaꞈ nyi a suhˉ htaˇ March pa 3 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha pa nyiˉ k'ai ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ leh, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha chi sha tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi oˇ ve ha pa nyiˉ chi hk'e te hpehꞈ a laˇ ve teˇ pawˆ le chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha sha tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ chi Hollywood le awˬ ha te tawˆ k'o, aˬ miˍ toꞈ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon maˍ paˍ prophet cuˇ leh, America mvuhˇmiˬ LA naˉ neˬ le Los Angeles nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ meh, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la yoˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ caꞈ poˬ hk'aw le oˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, sha tiꞈ piˇ leh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha chaw le aˬ miˍ heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ teˇ caˉ te leh chi aˬ miˍ toꞈ baˬ e ve. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ kaꞈ, prophet Yawˇnaˆ awˬ co-e htaˇ le, Yawˇnaˆ yawˇ ve Niˉnaˍveˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e chi Yawˇnaˆ hui ve caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ lo laˬ leh, chi teˇ hkui nehˉ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le yoˬ naˉ, chaw aꞈ dawˆ pehˍ, yaˇ hu ma teˇ g'aˇ kaꞈ g'oˇ peˬ shawˆ pehˍ, yaˇ ehˉ kaꞈ dawˆ pehˍ, awˬ e kaꞈ dawˆ pehˍ naˉ neˬ le. Hk'e k'o, yehˬ teˇ g'uiˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ oˇ hk'e ve aꞈ, yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve aꞈ, G'uiˬsha chaw tcuh peu leh Yawˇnaˆ bon ca maˍ e tcuh ve le Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh yawˇ maˇ k'ai gaˇ, Yawˇnaˆ chi ve aꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi aꞈ naˉ neˬ le, yawˇ nawˬ hui ve caˇ paˍ geh k'ai leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh awˇ chi nyi, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tcuhˍ yaꞈ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh nawˬ hui hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yawˇnaˆ chi yawˇ maˇ ca k'oˆ e gaˇ. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o, yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh le yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh yawˇ hpaw e ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi le yawˇ tcuh ve haw loꞈ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw hpehꞈ leh awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw g'a baˬ keu ve le. Yawˇ ve venˇbaˆ aꞈ pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a suhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu piˇ a leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ jehˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ ve le. Ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw nuˬ nuˬ hk'aˇ hk'aˇ yawˇ g'a chehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve le. G'uiˬsha-oˬ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ geh k'ai leh ngaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca hto maˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ la sheˍ k'oˆ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha chaw ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw yawˇ aꞈ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e bon hkawˇ ca maˍ e ve, ca maˍ e kaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na maˍ gaˇ jaˇ leh yawˇ Saˍtanˍ cawˬ leh naˉ neˬ le nyi ma leˬ leh maˍ ve maˇ heˆ. Le yawˇ ca maˍ e, nawˬ hui Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tcuhˍ yaꞈ tuˬ ve yoˬ mehˬ. Mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve ceh ca k'oˆ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ pon ceh ca k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha tcuh peu taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu na yuˬ leh awˬ hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve le. Jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ to nuˇ to shaˆ kaꞈ ceˇ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ dawˬ k'oˆ a ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tcuhˍ yaꞈ piˇ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, le ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ hui caˇ paˍ teˇ hpaˍ geh kaꞈ k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve aꞈ pa taw leh G'uiˬsha taˍ g'oˍ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ bon lawˬ le. Nawˬ hui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ g'a k'o caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tcuh gaˇ ve le? Chi teˇ suhˉ aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ maˍ nawˬ maˍ tcuh gaˇ ve le k'oˆ leh, nawˬ hui le G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ yoˬ. Nawˬ teˇ suhˉ teˇ suhˉ ve oˇ awˬ hpawehˇ choˇ lo htoˆ taˍ laˇ ve aˉ laiˬ liꞈ k'oˆ a ceh g'aw maˍ ve taˇ te le. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ suhˉ ngaˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve le? Nawˬ ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le tawˇ tsuhˇ maˇ maˆ yawˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yawˇnaˆ kaꞈ le nyiˇ shehˆ hkawehˇ ceh, nawˬ hui Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, nawˬ hui ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ shehˆ hkawˇ-e ceh naˉ neˬ le, g'aꞈ caˇ a ca shawˍ k'o shehˆ cawˇ-e naˉ neˬ le, ca k'oˆ-e kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh chaw yaˇ nyi ma heuˆ leh awˬ hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve. Hk'e ve aꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ taˍ k'o, nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ tcuh biˇ la ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ ti awˬ lo haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, le G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh awˬ hk'e, le G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ, G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon le hk'e k'oˆ a, le ngaˬ hui chi teˇ hkui maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ a ve awˬ ceuˬ k'o ca ponˬ maˇ g'a le. Chi teˇ hkui ca hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ca ponˬ maˇ g'a. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le? Gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Le gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ le, maꞈ ca hpehꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ gu hehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ neˇ la-oˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, beˇ daˍ jiˇ kaˍ laˆ k'oˆ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ k'o awˬ hk'e k'oˆ taˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ naˍ liꞈ maˇ suhˍ, hk'aˬ htaˆ yaꞈ la tuˬ ve kaꞈ maˇ suhˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ suh tuˬ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. A suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ mui ce tuˬ hpawˇ lo yawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ liꞈ henˇ coˇ yehˬ lo ca suhˍ k'ai ve saiˍ kehˬ g'aꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo kaˇ teˇ hkeh yawˇ htaꞈ hteˇ keu leh, oˇ kaˬ lo ceh suh ve ceˇ. A shaꞈ 31 hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ le. Yaˇ kaꞈ cawˬ, miˇ ma kaꞈ cawˬ, taˉ ve suhˉ laiˬ jaˇ. A shaꞈ i jaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ htaˆ suh tuˬ ve maˇ suhˍ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e htaˇ kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ neˬ le, bon maˍ ve maˇ heˆ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ e laˇ k'o k'oˆ maˍ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ a hkaw aˬ maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ehˍ lawˬ a, shawˉ pawˍ oˇ htaˇ nehˉ hk'awꞈ ehˍ te a, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ nehˉ hk'awꞈ ehˍ te a, shawˉ teˇ ha pa ehˍ te a, shawˉ teˇ sehˉ maˍ a, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ taˇ g'awˬ yuˬ chehˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi le, nawˬ teˇ hkawehˇ yawˇ g'a k'o kaꞈ teˇ hkawehˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto piˇ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkawehˇ maˍ g'a k'o kaꞈ teˇ hkawehˇ maˍ piˇ. Nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, ngaˬ hui bon yaˇ k'oˆ ve hk'a k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˍ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ le, suhˍ hk'awꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ yawˇ suhˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a biˉ leuˉ taˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te k'o, yawˇ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te ceˇ. Yawˇ hui ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ, yawˇ hui ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon, yawˇ hui dawˇ taˍ ve te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha suhˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, teˇ nyi le le te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le daꞈ ve awˬ ceuˬ te yaꞈ dawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ tawˆ e ve, te tawˆ e ve, te yaꞈ e ve, mehˆ suhˍ nyi yaꞈ e ve, nyi ma hk'aw dawˇ yaꞈ e ve, le saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ te maˇ te ve chaw maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ maˇ te yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Aˉ hk'awꞈ chehˇ a kaꞈ le ngaˬ hui le oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh a shu kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tsuhˇ tu te leh tsuhˇ nyi a k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ naˍ naˆ hehˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o, coˇ caˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce ka leh te ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ te yaꞈ e k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui k'awˇ ceuˬ tawˇ paˉ te teˇ chi ceuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ k'awˇ maˬ te g'a leh teˇ maˬ e ceh nawˬ te yaꞈ e kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'awˇ te yaꞈ e oˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a ceˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ e tuˬ k'oˆ ve tcuh. Hk'e k'o awˬ hk'e leh le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi awˬ ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve coˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve passport hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e k'o passport tawˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ taˍ seˆ dawˆ nehˇ laˇ peuˬ k'o lehˬ, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehꞈ maꞈ g'a peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui yaꞈ nyi chaꞈ nyi mehˍ, nawˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ nyi G'uiˬsha suhˍ hk'awꞈ e laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Le daꞈ chehˇ daꞈ te g'a kaꞈ le hk'aˬ hk'e htaˇ suh naˍ, hk'aˬ hk'e htaˇ a shaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ naˍ maˇ suhˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ baˬ laˇ ve ceˇ. Maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ geh awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e maˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Laꞈ haˉ tawˆ ehˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh nyi ma pa g'a ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa la nyi ma pa laˇ ve daꞈ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo teˇ nyi le liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o maꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e gawˇ gaˆ maˍ gawˇ gaˆ maꞈ lonˉ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ peuˬ k'o awˬ hk'e hk'aˬ teˇ yanˇ suh kaꞈ nawˬ hui maˇ kawˆ oˬ le. Hk'aˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ kawˆ oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ le teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ mvuh teˇ pawˆ maˇ mvuh teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ pawehˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ awˬ bon yaˇ kaꞈ awˬ te laˬ ve kaꞈ awˬ tcuh hk'awꞈ gaˬ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh chehˇ oˬ laˇ. Suh k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e tuˬ ve yoˬ laˇ. Nawˬ a maˆ hkanˍ, nawˬ a maˆ hkanˍ chehˇ g'a oˬ laˇ le. Nawˬ awˬ to te chaˍ ve yoˬ laˇ. Naˉ ne le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui a shu yawˇ nyi ma htaꞈ chaꞈ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui maˇ te chaꞈ law k'o hk'e leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ ve bon lawˬ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ g'aꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ ve ceˇ. Mawꞈ k'aw hk'aw စိတ်နှလုံးဖြင့်ယုံကြည် နှုတ်အားဖြင့် ဝန်ခံ k'oˆ ve le naˉ ne le. Mawꞈ k'aw hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'a yaw tawˆ piˇ ve ceˇ. Peuˬ k'o nawˬ nyi ma hk'aw chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ hk'a peuˬ yuˬ leh awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nehˉ hui Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ pon g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ma chaw yaˇ awˬ pon g'a hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ chaw yaˇ awˬ pon g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ teˇ ceuˬ le le ve awˬ pon g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ k'ai laˇ ve chaw venˇbaˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve, nawˬ pa nawˬ e nawˬ pfuhˍ nawˬ pi awˬ co-e htaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ, nawˬ peuˬ aˉ htaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, hkui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ. Hk'e k'o hk'e leh nawˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi co-e htaˇ caw zuhˬ ha zuhˬ maˇ g'a chehˇ aˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, ngaˬ hawehˬ ngaˬ haꞈ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve yoˬ. K'oˆ leh hk'e, nawˬ ve awˬ to k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ geh lo cawˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ. A naˬ chi ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ peuˬ k'oˆ leh, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ le nawˬ yonˍ ve nyi ma te leh G'uiˬsha geh lawˬ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ gu maˇ g'a ve a naˬ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma yonˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ bon lawˬ hkawˇ ehˉ htaꞈ le teˇ geh g'aꞈ lawˬ sheˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ, ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, suh k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ le nawˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ peuˬ ve nawˬ geh chehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ yaꞈ k'aw suh k'ai suh maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ ve tcuh kaˍ paˍ prophet awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ lawˉ peuˬ teˇ tawn chaw kaˬ lo ceh jehˇ taˍ shaˍ le. Hk'e k'o hk'e nyi taw teˇ tawn nyi taw teˇ tawn mvuhˇmiˬ saˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui chi teˇ tawn jehˇ a shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le, awˬ g'a piˇ laˇ ve na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le bon uiˍ jaˇ le. Facebook hk'aw k'o teˇ ha pa ceh g'a nyi awˬ lawn le. Hk'e k'o teˇ ha pa peuˬ a laˇ k'o hk'e YouTube hk'aw nyi le bon maˍ ve teˇ g'uiˬ awˬ piˍ teˇ g'uiˬ maˇ g'a na sheˍ k'o hk'e leh YouTube hk'aw na miˇ bon awˬ te keu a leh awˬ nyiˉ keu a leh awˬ hk'e nawˬ hui nyiˉ le subscribe k'oˆ ve kaꞈ a tcuhˉ te laˇ le maˇ hkawˇ k'ai k'oˆ a ve naˍ le, htaiˇ hkawˇ k'ai k'oˆ a ve naˍ maˇ suh oˇ ve a nyiˉ leh awˬ hk'e te suhˉ le le tuˉ k'o teˇ hkui awˬ suhˍ hiˉ nawˬ hui dawˇ cawˇ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e te nyiˉ keu a laˇ ve subscribe k'oˆ ve chi awˬ kaˇ laˇ hkawˇ k'o oˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ suhˍ hiˉ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le, suhˍ hiˉ shehˆ ha g'aˇ hpaˇ awˬ lawn teˇ meunˍ g'aˇ biˇ la tuˬ ve a lawn a ve le. Hk'e k'o a tcuhˉ nyiˉ peuˬ laˇ le oˇ YouTube hk'aw k'o le oˇ hk'e tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawˉ peuˬ teˇ tawn jehˇ a shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ tawn teˇ tawn htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le teˇ hkui jehˇ a leh k'awꞈ loꞈ e laˇ sheˍ le. Bon uiˍ jaˇ, chi meh sheˍ meh, G'uiˬsha bon na